Pungringlong Kailong, Namguang Chingkauh khou rui, rav kaguayna tuang peikai khatni peipou, kangam naimeipu, tanmeipu, bhauhmeipu, apou Koklou ta kalum khang tiang lan kumcna tat gang bam tuang the. Apou Koklou suaihiam ta lanina, ryanra tuang thay makna, kahei kaheina, puiruhmei na rui kapam tang khang tat bam tuang the. Asei thu, puiruhmei rui thaylou tho, na Ravguangc khatni rav kaguayna tuang peikai hei Pungringlong Namguang Chingkauh Kaipi khou the. Ramh kaguayna tamsu tamzan bammeipu, tanmeipu, bhauhmeipu, kangam naimeipu, ramh kaguayna kuaklou ngammeipu, peipou, apou Kokloumei the. Heikumna, tingkum pum kamei ta November tuang tarik 6 khou, apou Koklou tuang kakhu kazang lana, makamei guay sangcthau daicthau khang, peipou swmei, apou Koklou ta kalum puni the, mu kei ri kho. Hri ngai khou raeng bam na hei nang masi nimei the. Ganv kapum thamei ganv hei di sapra, raengduang kum pam puni twna de. Kum kamei pa rui na masina kau puni twna. Seikum tingkum akai rammei, ta phungclong nimei, siraumei, pat nimei luang, raeng nang di tin tho sei twna. Anei tu kalhuk nuhmei na. Tan kum kapan kalhuk puni, mei pa rui hou masina kau laki, khou di akai mang khwan nuh khang twna. Mei raeng hei, parhiat parhamei, tabui tabui, zitna, sum gangmei, singnian gangmei tu, raeng pammei lam, hei masimei, kathai khang ni sapra. Manipur is the home of various ethnic groups. These ethnic groups have the rich cultures and traditions. The Kabuis also are one of them. They follow the indigenous religion known as Tingkauh Ravguangc Chaprek, in short, TRC, christened after the name of Tingkauh Ravguangc, the supreme god, who is the creator of the sun, the moon, cosmic objects, the earth, man, animal, et cetera. Tingkauh Ravguangc Chaprek is polytheism, which worships multiple gods, but the Kabuis give more emphasis in worship of Tingkauh Ravguangc. There are seven brother gods, locally known as Ravguangc Narin Chanei, and they serve as bridge of communication between Tingkauh Ravguangc and devotees. The holy abodes of the seven brother gods located at different hill ranges of Manipur, since the Kabui religion was born and brought up on the soil of Manipur. Ravguangc. Ravguangc is the king of the gods of lower realm and resides at Mount Koubru. He is worshipped for well-being and prosperity. Bishnu, or Bonchanu, is the most powerful god on earth who looks after the affairs of man, nature, and animals and communicated with man. The abode of Bishnu is at Holy Cave at Bhuvan Hills, Cachar, Assam. He is worshipped by the TRC people during the pilgrimage to his holy cave. Napsinmei. Napsinmei, also known as Laurangmei, looks after food grains. He is worshipped to have abundant food grains. His abode is at the peak of Napsinmei Hill, or Phorungba of Ganglon Namthan, in the old Cachar road. Chonchai. Chonchai looks after the health of man. His abode is at Mount Kasokbut in Tausang Khullen village in Tamenglong district. Chara Kilongmei. Chara Kilongmei dwells at mountain peak of Vena village or Thanglong. At the western spur of Koubru mountain, he wields the affairs of peace. Karangwang. Karangwang is believed to reside at Puching or Kebaching in Tamenglong. He is the healer of man suffering from dizziness and a teacher of unruly and misbehaved persons, particularly youth. He is worshipped for health purposes. The seven brother gods are worshipped on the last day of Gaan-Ngai festival as Rarian Loumei every year for the general welfare of the village community. Atan bu kaki khang ai. Sa, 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 kadam lau. Hei, kandihmei na guay. Dikun padei, dihian tachat khou. Napu bauhmei, napui bauhmei asei aphey than, abaanc than thau kalai gang lana, thingpuang gay tuang, munpuang gay tuang thau tam gang lana, akai asam kai than thau ku gangmei guay. Napu bauhmei, napui bauhmei anei ruina chang thua lu lana, nangniw guay kaganv bammei thingpuang, munpuang gaymei tei thau ra tu e. Napu bauhmei ai thu asei hei, narammei pouning luangmei khang, kaganv kathuic khou, su ngak tan tan, ri ngak tan tan na, gay khang tamsu tamzan, kaku kagau tan tan na, napu bauhmei ai rui khang gau gang bam tuang de. Hei makamei zat, narat naru zihmei la sa sa o. Ravguangc ruina tiiloumei, latchumh latzih phungc lana, kanu kanei karun thayna, tunu makmei zangnu makmei karun thay lana, naphay kam thauna tat lo. Sarampui rat sa lana, tanmaanpui rat ta lana, napu bauhmei aching lung phay gang liu. Asei timei gaymei, neima gaymei khou ruina, napu bauhmei ai rui kin azuh khou su ngak gang, ri ngak gang lana, makamei dikun diheng tu chat phang lana, tamsu li gang, tamzat li gang na gang tuang e napu bauhmei. Atau thu, aganv pang gang the. Atau swmei, ana swmei makamei guay khang ta, gay khang kaku kagauna, chumzihmei latzan, latdim dim lana, gay khang kaku kagau khang taanmei ti the ta, napu bauhmei ai ruina asei hei, naramh dang khou, nangniw guay rui asei kalung kai sw thauna, tamsu tamzat gang bammei hei, sw thau kadu khang, sw thau ni kadu khang tana, napu bauhmei ai ruina, tari gangmei puat le. Tau swmei, ana swmei, tabui gang thay mak tuang cho. Tau ana swmei guay ruina, gang tangclou lana, ama khou thau kat gang, thingpuang, munpuang thau tam gang, napu bauhmei khang aphey abaanc gaymei thau duanc gangmei khang ta, napui napu ai rui gay khang tamsulou puni, tamzatlou puni, gay khang kaku suaklou puni, gay khang kadam suaklou puni, pouning luangmei kairuangmei guay. Napu bauhmei ai rui bam lana, siam aruai swna lung bam tuang na, narung gay ruina, laa chap baihmei ruina gang lana, tamsu tamzat gang lana, kaku kagauna, saukhan saukhih khang twna kanu guay ruina sw bammei kapuang puina kam ta, napu bauhmei ai karun thay e. Nangniw guay ruina asei taanc bammei, sw bammei, daic riangmei kakaipouc tei karumna kakhu kazang laa bammei khou, lungning latchang phuk makmei, lungchang phuk makmei maansei peyna nai e. Napu bauhmei aching khou luangc ku gang lana, namidui lou layna, narungning thanna gangmei khang, napui napu ai damclou puni. Nara chap nari chap karun thay lana damcloumei kaipouc daic riangmei tei karumna tat le tu ta, narungning ni daicna tat thay o. Nara chap nari chap karun thay lana, numei neimei kakhum luan kangai ruan thay lana tatna ngai chui ngai o. Maansei na rui khuay di khou ruina, maansei na rui katak chu kadauh chang chumh di mak khou ruina, maansei na nunc guay rui ley ra tuang de. Maansei tu kamei rui taanmei, kamei rui swmei, kataanv tang kamei phang tuang de, tei pakmei guay. Napu bauhmei, napui bauhmei ai ruina asei hei how makamei khang ta, asei pouning luang khou abam swna lungc bam khwan si. Napu bauhmei ai tu dikun diheng ta chat lik lana, how makamei guay pei pei twna phungc bammei khou, napui napu anei na ruina bam bam tuang de. Pei thangc pei ru luang luang khou lungc bammei guay ni, sarampui rat sa, tanman tanmu, pei kai, thian kai, ra kai, ri kai khou ruina, kau pa kamei karat karu tu khou, tau tauna, kadat dak ta dak dat lat samei azuh ganv su ganv thau, kapi puangc kasam ngau lungc patmei azuh nai e. Heikumhmei khou tu ruina, samanpui rat sa, tanmanpui rat ta, sa tualou tualou khou ruina, naruang naruang khou lasi risi bammei, nara chap nari chap tei meic ra chap ruina hunna lat sa bammei, napui napu laa thanmei azuh nai bam twna galouna tat lana, napui napu laa tei karumna, meic ra chap khou kam gut dana, meic ra chap khou gay e ta kam gut dana, nara chap tei lasi twna kasang bammei tei, tanmu tanmalou di khou ruina, laa ruina nunc tei dadu dadan tariak gang tuang e, tabui gang thay mak tuang cho, tabui gang how mak tuang cho. Naramh naramh khou, makamei luangc luangc khou lungc bammei, pei azuh khou than makmei lat sa samei, than makmei lat dim azuh dimmei khou ruina, laa latzan kaiguat kaiguat khou, meic khou tu ruina lasi risimei kairuangc, swzung nuchungmei, tingkum ka, kaganv pang thau tang makmei, now sau now muan azuh kabu kachei kai bammei khou, kabu dat nimei, kabu ruai ruai dat nimei, dui khou, mei khou, puang khou, kabu kachei nimei azuh ni nai bam e. Napu bauhmei, napui bauhmei ruina, asei thu akai asam duanc thau rau na, akhu azang thau ra na, liang thu rui bammei ni, luang thu rui bammei ni, gang tangc lana, kapumc kahak kapumc na kam ku ngam ma si, kathing puang kapun puang na si, napui napu akhang twna, tam ganglou khou ruina, ra si ri si gang nimei kam ta, napui napu ai rui sei thu la kuaklou pung di the, ri kuaklou pung di the. Pouning luangmei kairuangmei, taanc thau di, luai thau di, na bi thuih mak, naruang khou lat chap mak, lu chap mak, taanmei luaimei khou maansei rui saukhan saukhih, azu naina lungc bam, na mi dui dui lai na, akai ra chap khou ta kum sw ning cho, na zi zang khou mi dui luai lai bammei tini, napu bauhmei ai how e. Heikumna, asei timei khou ruina, mi gaymei khou ruina, napu bauhmei, napui bauhmei ai ruina, asei mu, gay khang, tamsu tamzatlou ni di the. Simei raumei gang nimei, karuang karam gang nimei, phey sui nimei, baanv suang nimei, kating kum tang mana, kabu kachei nimei, now sau now buan, dui khou mai khou, karuang kabana gang nimei, kapuang puina kam ta, napu bauhmei ai rui sei thu kan kuaklou ni di the, kan diklou ni di the. Naruang khou asei hei, latgang chana rian pang khou, akai chana pang khou, ganv thau chuimei, napu bauhmei buan chaniw ruina, gay khang kaku kagauna, tamsu tamzat lik lana, kandih nam lu khou howmei na, mei thei lei tak ngam mak bammei kata na tei, zuk zuai na lungc bam de tiki thu sei mu, lat chumhmei, lat zihmei khang ta, tam sw khang, tam zat lik khang twna sei thu, napu bauhmei apam khou sei gang tangc tuang di na, akai chana ganv chaneimei guay ni gang tangc ngam bam di the. Nai o, ku bammei guay kam, sw ngam khang, ri ngam khang, pumtan khang, ningting khang, na bi thuih khang, simei gang nimei kam, tam hat zam hatlou khang ta nai o, napu bauhmei, napui bauhmei ai rui tiilou puni. Asei akai chana ganv chanei rui na, gang tangc gangmei pui nungc khou, na ruang khou, simei raumei nai bammei kam tei, tam hat galou puni e, zam hat galou puni, atow swmei, ana swmei guay. Napu bauhmei, napui bauhmei, asei ai rui na, akai than, asam than, thau duanc na, thau rung bammei khou rui na, asei, swruan tingkum khou rui na, akai than, asam than, thu ku na, thau rung tuang ni thina, tingkum pum na, tingkum timu ma, nabu singbu sak kai mak na, napu bauhmei ai tei khu azang la tan tan na, dikun dihiang ta cha khou lungc bammei, pei peimei guay rui ni, gang tangc ngammei guay rui gang tangc na, napu bauhmei, napui bauhmei apam khou gang lana, thau karum gang gay rau o. Heikum mi ta, simei raumei gang nimei kapuang pui ni zei hat tam hatlou lana, karuangmei khang, la gay khang, ri gay khang, gay khang, tam sw rau puni, tam zatlou puni. Atow swmei, ana swmei guay, asei ruan tingkum khou rui, manthangc pang gang damei tingkum, pang gang da pui nungc khou, napui napu anei khang aphey than, abaanc than thau kalai puni tui ta. Pou ning nuangmei kairuangmei khou rui na, ganv kapumc thanmei, ganv khang na, ganv chanei rui na, napu bauhmei, napui bauhmei akhang, dui zu, zu nimei, aphey abaanc gaymei thau tam nimei khou, kasiam karuai sw nimei khou, ganv khang na, ganv chanei rui na, lwm thiang na, napui napu apam khou, tam sw tam zan thau. Napui napu anei za aphey than, abaanc than thau kalai, ruai kan ni tei thu, na huay gaymei tei, thau kau lou rui na, kham da khou rui na, la cham ni cham thau ti kai na, tam sw tam zan kai o. Mei hei tingkum pum lang suak tan ta, lang suak dik dik kai o. Napui napu anei rui bammei bam khou, khouringh khat, khouna khat ta, zei gat puak puak kai na, napui napu apam khou thau swmei tei sw rau riu. Napu bauhmei, napui bauhmei anei na rui na, liang phang gang, luang phang gang, na rapmei khang, simei raumei gang nimei kam ta sei mu, zei hat parou katung di de, tam hat zam hatlou katung the. Khatni, kaidai zangc khou rui na gang lana, kamei rui na, kara chap, kari chap, maan pung di the, ta gang lana, karung ning hut lana, gang tangc gang ruai bammei khang tei ni, napui napu anei rui mei khang tuang taanv da ruai da ngam khang ta, kapanty thau tiilou katung di the. Sei kam khou rui na, la gay ri gaymei, kairuang sang karuaimei, dai karuaimei, kairuang sw bam khou du khang, lat cham mak, lu cham mak bammei khang di thu, asei khou rui na pa thau rui na, zang pung u, napu bauhmei, napui bauhmei akai danv di kacha kai kham thau ran parou dat lana, nanu guay rui lat cham khang, lu cham khang ta, phuling puan pu lam pung u, thau tam, panty maza bungc tingmei gaymei thau bau rau na, thau karum gang o. Makamei khang di gay khang lat sw rau puni, lat dim gang puni, napu bauhmei, napui bauhmei anei na rui na. Sei ku bammei khang na guay, pumtan ningting, lairik laisu cham bammei kapuang pui na ni, kapi sin ngam khang, kaba kaga sin ngam khang ta, napui napu apam khou thau huay rau o. Makamei khang gay khang thau tiilou puni. Asei kam khou rui na, napu bauhmei, napui bauhmei akai asam sw rui na, nanu Taipang ringc paymei na nunc guay rui na akai asam swna thau duanna thau rung gang tuang di tina, asei kang rui na pu bauhmei na pui bauhmei anei rui na chum zihna taanc bammei khang, chariak thayna lungc bammei khang tei, anthei daw khou thu, taanc ba tiki taanc lei ra, luai tiki luai lei ra na bammei khang kaphaan kadam mak na lung e, atau thu, taanc gaymei khang, luai teimei khang, zihna tanmei khang twna zihna tina pumtan gaymei ningting gay makamei khang tei, sang kaluai ngam khang dai kaluai ngam khang na pu bauhmei na pui bauhmei ai rui na, pumtan gaymei ningting gaymei thau ti rau ni ti the tau swmei na swmei. Na pu bauhmei ai rui na, ara cham, ari cham, dinc gay lana nanu khang tei kathau kamung di gay khang mak ge. Naruang khou kanu, kanei, karun thay lana, taanc chuina ta lana, tamsw, tamzan kai o. Pei khou taanc suai, taanc maan kamei, azu nai bammei guay tei. La kuaklou po, li kuaklou po, twna pu bauhmei apam gang na thau karum o, kuaklou puni e. Na pu bauhmei tu kuaklou ngammei ni ai e. Lat dim panimei ni ai ni, lat sw panimei ni ai e. Kata karana khou sin lana, dikun diheng ta channa khang gay khang tamsw tamzat bam tuang e. Sei, ara cham, ari cham gaymei, thau de lana, khatni, chang dungcna gang bammei mai mu swmei kakhang ni pumtan ningting gaymei thau ti rau puni e. Gang bammei thanu guay rui na chang thua luna taanc bammei, ruai bammei, pau hing luangmei, kai luangmei guay khang ni, gay khang tamsw tamzat lou rana, na pui na pu anei ni sei tu abam gaymei. san na pung leng hian bam hian Maku reng bam. Masi peng twna sa bam pui tau pek the hi e. Kumna masi peng deng khou, kuding lana lasa lu suan ba khou hei, chummei lanmei tamei hei, khuaizihmei tamei, how hei kabam thay puni tamei tuang tau pek the mei he. Koklou, the Peipou, owner of the office of the God's God, resides at a peak over the Pongringlong village in the Koubru mountain. The lower realm gods assemble at the abode of Koklou when he convenes the meetings of the God's God and also presides over and give verdict of the meetings, they believe. Hei Rengsai Rengam tau e. Rengsai sa bammei rui na, maansei tuang lhun sw. Rengam samei rui na kamhang lhun swna. Hei lhing kailou tuang e sa e. Upou rui sa bammei tuang he. Hei rui hei liangmei the, khou tuang kum kaimei tuang pariang khou swna. Mei heimei e. Hei hei Rengsai Rengam rui na, kapi khou ringlou heimei mathangc khou. Kum pariang sana kum hing kai tuang the hei e. Kumna bamduan zanc rui sana boubut bamduan. Tana ganv matui zauhuangmei tuang naina, sigak sin guay hei daihmei lhai taw e thei, kapuan karai kasiamh lana how hei, tu zang phang lana, mei bamduan khou rui na kum duang kai tuang the. Puang hing luang the. Hei bamduan hei puang hing luang twna kawmei tuang kaipi khou bamduan the, bamduan zanc rui sana, boubut bamduan twna kaw e. Kumna mei khou guay lhai kaibi ganv khou, tai ram tharei guay daihmei, guay si daihmei, kasei gaymei, lhai kaibi ganv khou, matui pi ganv khou, tana ganv tuang khum ngai khou hei, how rui rui guay puanna tei, piu nga lana kum kailuang khou zay kai tuang the. Hei Rengsai Rengam tau khou hing kaimei ra khou hei khamliangmei how kabang khou nai bammei tuang tei rui hing khamlou tu the puang hing luang kailuang khou swna. Kumna kailuang khou swna akhat kawmei khat ni hinglou e. Hei tau bu rui swna Rengsai Rengam tau khou khamliangmei the. Kailuang thu tei akhat ni nai tikimei rui na kai hing khammei the Rengpi khou swna. Hei kaipi reng the, hei reng duam ta samei khou hei zat bai. Hei hei. Thingbang hei hei rengpi khou sana bambu hinglou bammei hei mei thingbang daihmei khung khou tei bambu sana kalum bam hingloumei tuang bam the. Kanhei mei tuang. Ati bam ta. Kathang lau ti tuang ni kamei rui ma ni lau ti mang ni na. Bai de bai de. Bam tu kum la lo mei sung tho. Chek thuan ru mei la sa the. Pui nai thiam thau akhatni ganv sa ganv thau. Sabuan hun guay tana ganv hun guay ta ai rui na seng thuan ru e akhatni sakhwang sw e. Kanhei mei khou asei bampi bamga dungcna bammei kathum padeihmei khou rui na asei mu sana mu pou akhatni katuang sibuak mei kanhei khang ni na daina seng thuan ru e akhatni sakhwang sw e. Ate mei gaymei gang bammei kazanc phaan na sa dat ma sini puiruh na kam ta sakhwang swmei daw e. Nap damei ni kazauh thanmei thu ai pin point khou na kum samei the. Puat hei kadai swmei tuang la bam asei lang khou bammei kadai swmei la bam thu mei mu rui na ding gang bi thei layna kanon nunc rui saloumei thei layna taanv ni taanc kei tuang e. Kaneimei pou aram pung ling nunc nei taanv tingmei zu du gay nai sin thei kaneilouna khou hei labour gut kamei hei hei phet tu gut ka thena ku tu rui na puang gangmei pou sina huay sw rui puang gangmei pei na hei ta pou hei kai thana pat kei rui na sei azu du gay ni how ka the as pei na kum za ri ni twmei twna thungc kumei tun kazauh e. Kumna maansei na samei thu taanv akhat taanc ba bu kang khou kai tuang proverb khou tuna kalum how gaymei tei sin khalou khang tu nai the. Nai tiam tiam bam tuang the katu katu kasa di the twna kum sa khou na aram pung ling nunc paan khatni mu paan khou rui na sei hei tuang pei pou pu kala mu rui ken sa ngam ka the mei gaymei sw ti cho. Pei kai sam tu ra kaguayna gang puni gang mang nuh mak ke sap la kaguay Ravguangc narian sanei ni gang mam ngam the na kala mu kum sa ka the tu hei the. Ravguangc narian sanei gang mang nuh tuang baihmei bam gu sui tu tu gang mang ni nuh hei ka pei kai ka tu gang mang nuhmei kumna mu rui na kala sat nunc nunc kam the. Hei zumei na akai tu sanei record khou ni laalou bang khwan de kum ke aram pung ling nunc mei nunc na kadai swna kanunc nunc rui host swmei kum tei ni mei ta khat katena kai makum hin na makum chui makum na taanv swna taanc keilou ti ta gay pung e twmei tuang la bammei ning e. Mei tuang hei kummei tuang kasiam khou mei kummei tuang taanc ta khou kasamei zam idea hei raumei kailuangc the pangmei kailuangc the. Mei tei oza rui how na mna oza rui na aniu guay tei hei duamlou tuang the. Mei guayna rui na sa kai kamei tei kaimei kumei peina gay ta pri sana the. Akaimei tuang kahow thau hei chui khou tuang hei akai hei hing hulou tei ne gay the. Mei guayna phaan pui chui pui ru phaan chief guest tabui tabui mei guaynamei saga suang galou sina niw ni kuaklou khwan o. Ai thu hei kummei tuang suaihiam ni suai zat mana ai thay mak ge. Ma tu kai yang kai nimei khang kapat nimei khang kuni kum kazuang zulou the. O, ai pou tingkauh Ravguangc sam tingphianmei tingpuk kandih ta damloumei Ravguangc bu ta nei ta damloumei Ravguangc sang katana tuang kaipou aniu mei guayna rui na sei hei pou kuaklou tuang bam hei kasiam karuai lana tu thau zang thau nuh khang tu kai yang kai nuh khang talou thuiloumei lungc khou maansei na mik khou rau tang umei tu phuam ta nei mei azu nai bam puni nang mei guay ta sw thalouna mei guayna rui tu thau zang thau pi gang khou pum gay zei gaymei pumtan gaymei tak ting gaymei meic saengmei daihmei meic ru singna lung khang nang tuang suaihiam gaymei ti tiilou pa tho. Anu ra tu kai zang kai pi gang khou aipui nap ganv tu kai zang kai lana tu kai zang kai pi gang khou pum gay zei gayna singzing lu zi kasat kum bu pat kum ganv tuang kumna nei ranv sou kumna lung kan ni the. Nang tuang suaihiam gaymei tiilou tho. Aniu rui na tu kai zang kai lana tu tang zang tang lana kakai kakai taanv dat bam khwan sini nam paan du thumei khatni kailuangna bam sini tat pat tam kai dat pi gang nina kham nammei nai makna phay chui ma sumei nai makna kaguak kagaekmei nai makna ngau sian su pi bat makna kakai kakai nei lana tang dat khang nang rui na kakai tak mak san, kazi kaleng tak mak san. Nduakna chang zaylou pu twna hei pou tingkauh ruang nang bang khou silou tuang the. Kalum. Na. Mei guay na.